Der kurierte Bäterwieter. Wer noch der Driekes hett gekant, wis och um siene grote Mond. Egal um wat et sich och ging, wenn he en sienen Koppel sting, of nu bie Frolli oder Menn, sien Mull hau üvverall her dren. Ding net ens vör der Herrgott kusche, wol däm noch en et Handwerk fusche. Dat hau er bäter mar gelotte, denn wie däm droog he doch Kotte. Wie nu der Driekes wurd kuriert, dat wöt he kottens opgeführt. Der Hein, heem Driekes och genannt, ging jeden Dag mit siene Hond sich um jen Dörp de Been vertrehe un an et Feldkapellke behe. Na ongeveer e Viddelstündche droog he wer witter mit sien Hündche. Ens en der Sumer, et wor heet, der Driekes dämde all vör Schweet. Der Steer, der stook, de Loff, die sting, wie he wer op jen Dörp aan ging. Die Knee, die wurte häöm al week, he kom noch grad bis an en Eek. Unger de Kruun, dor hiel he Hüül, denn em wor benaut wie nie. Also benaut es schwül. Och Fifi, sons noch ziemlich stier, wor grad der Jüngste och net mier, hau en dat Gras drek Plaats genome, Ruhe von de Puute aaf te kome. Driek ding et su wie siene Hond un miek och op de Ieed sich lank. He leck de Heng unner Kopp un siene Bleck, dee gee drop. Un dobie süht he nu vör Uge vöal Ekelkes hur oaver hange. Drek fünk nu Driekes an ze neere un sien Gedanke gone spazeere. Herrgott, ich kann dich net begriepe, dat du jet Klens su huch lets riepe. Ekelkes, man süht se kom, an sonne grote staatse Boom, un Kürbisse, fett, geel un rund, die lets se krupe op der Grund. Der Senn, däm kann ich net verstoen. Ich hau angers dat gedoen. Dat han ich noch net. Jo, nee, wach, et geiht noch e bietje viejer. Ich, op ens hürt üvver siene Kopp e Ruusche her, der Wend kem op. E Ekelke, dat völl deraaf, der Driekes medde op de Naas. Doch weil et loch de Eie weeg, hett net vör Scha et Ei gereeg. Hau ne Kürbis dran gehange, wör net su god et aafgegange. Un dröm röppt Driekes nu vör Uge: Lot god et sien, Herr, ich han verstange. Von nu an haad ich mich dor dran, well nie et leste Woort mie han. Wie du et maaks, su es et god. Denn Herr, die Duen hett Hand un Foot.